سئیں ارشد احمد شہباز۔ تھوڑی جی آواز گھٹ کرو، آواز کلیئر تھی ویسی، تھوڑی جی گھٹ کرو، آواز کلیئر تھی ویسی۔ بالکل شور آ۔ وعلیکم السلام۔ تھوڑا جی کرو۔ دوستو، میں اپݨی حاضری تے ݙے چکا ہاں تے حیدر شیراز سئیں دی کتاب تے فکری تے فنی جائزہ میں پیش کریساں۔ چند منٹ دی حاضری ہے کہ حیدر شیراز دی کتاب نیل کھݨی، جیڑھی انہاں دی ݙوجھی تصنیف ہے، ایں توں پہلے حیدر شیراز سجھ نال سفر دا تخلیقی تے شعری سفرنامہ قلم بند کر چکن۔ حیدر شیراز نہ صرف منفرد اسلوب نال شعر آہدے، بلکہ اوندی حیاتی دا ڈگر وی نبوبڑا ہے۔ اسلوب کہیں وی نمائندہ شاعر دا او ناطق راہ ہوندے، جیڑھا آوݨ آلے پاندھیں نال ہمیش شنیدہ بݨاندے۔ اینجھا راہ بݨاوݨ آلا صرف ہک پاندھی ہوندے تے اوں ڈگر تے ٹرݨ آلے مسافر اپݨے سفر کوں محفوظ تے سکھیرا کریندن۔ ایویں حیدر شیراز دی شاعری نویکلے تے نشابر اسلوب نال ڳتھی ہوئی ہے۔ آکھیا ویندے جو حیدر شیراز باقی اصناف ادب کنوں ݙوہڑے وچ پختہ کار ہے۔ ایں ڳالھ توں انکار تاں نی کریندا تے اتفاق وی نی کریندا۔ کیوں جو واقعی ݙوہڑا انہاں دا میدان ہے، لیکن انہاں توں زیادہ انہاں دی پختہ کاری تے کہنہ مشقی انہاں دی غزل وچ نظر آندی ہے۔ اور انہاں اپݨی غزل کوں ہک دل چھکویں رنگ نال رنگے، جیندے وچ ہر کیفیت دے شعر پاتے ویندن۔ قاری انہاں دا شعر پڑھ کے ایہ محسوس کریندے جو ہر شعر اوندے اپݨے کرب دی عکاسی کریندے۔ حیدر شیراز دی غزل عروضی اوزان تے وی پورا اتردی ہے۔ ایندے نال خیال دی رفعت وی اپݨے معراج تے ہوندی ہے۔ شیراز دی شاعری پڑھ کے ایویں لڳدے جو انہاں اپݨی شاعری کوں جڳ بیتی بݨا کے سماج دے کرب دی ترجمانی کیتی ہے۔ شیراز سئیں دا مزاج مجموعۂ تضاد ہے۔ کتھائیں انہاں دے اندر دا انسان نماݨا پݨ ظاہر کریندے تے کتھائیں انانیت نظر آندی ہے۔ اور لیکن ہر حالت وچ سوہݨا تے چسوہݨا درویش نظر آندے۔ اور آکھیا ویندے انسان دا جیڑھے مادر دھرتی تے ڄم پل ہوندے، اوندے نال انس فطری عمل ہے۔ شیراز دا ڄم پل تھل دے ٹٻڑیں تے تھیا، ایں واسطے انہاں دی شاعری وچ تھل تے تھل دے ٹٻڑیں دا ذکر کثرت نال پاتا ویندے۔ اور جیویں جو او آہدن کہ تیݙے تانگھیں تائے تتڑی کوں، تیݙے تانگھیں تائے تتڑی کوں، ساہ ساہ سول سوائے سوائے تتڑی کوں، کیچ تیݙے دا قیدا لکھڑے، عشق تیݙے فرمائے تتڑی۔ اور یا وت آہدن جوانی قبراں کوں ݙیوݨی ہے۔ نیل کھݨی دے مطالعہ دے بعد ایں کتاب وچ پورا جہان نظر آندے اور ایندے وچ نہ صرف حسن، عشق، ہجر، کرب دا اظہاریہ ہے، بلکہ ناپرائی تے بے طاقتی دے حصار وچ جکڑے ہوئے لوکیں دیاں محرومیاں تے ناپرایاں وی پاتیاں ویندن۔ انہاں محرومیاں کوں ختم کر کے سوجھل سنگار ݙیوݨ دا اظہار خوبصورت بیانیہ وچ کریندن، جیویں جو آہدن، سوجھل سنگار ݙیوݨے، جگنوں اݙار ݙیوݨے، سوجھل سنگار ݙیوݨے، جگنوں اݙار ݙیوݨے، دنیا اندھارے وات ہے، ظلمت کوں مار ݙیوݨے۔